بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Вай тахан ша шовданаш ду, ялсман чу долуш долу шовданаш хьахор ду вай. Вай татолаш дийцар, вай латта дийцар, ялсман чу хилуш долу латта дийцар вай. Тахан вай татолаш, шовданаш хьахор ду вай. Шовданаш, хи хьалдолу меттиг эр ду-кх ас шовда. Источник ю-кх иза, хи хьалдолуш, масалан, лам чу хила йиш ю-кх, хи хьалдолуш меттиг хуьлу-кх. Уьш Дала Къуръан чу хьийхина ю. Дала Къуръан чу хьийхина ю уьш. Дала Къуръан чохь бо: «إن المتقين في جنات وعيون», бо Аллах Дала. Ялсман чохь бусулба нах, Делах кхераш хила болу нах, في جنات, бешамиш юкъахь, шовданаш долччохь хир бу бо Дала. Шовданаш хир ду церан, бешамиш хир ю бо сийлахьчу Аллах Дала. «إن المتقين في ظلال وعيون», бо кхечу аят чохь, ӀиндагӀаш кӀелахь шовданаш долччохь хир бу уьш бо Дала. Шовданаш хир ду церан, ӀиндагӀаш хир ду церан бо. ТӀаккха иштта Суратур Рахман чохь ялсманаш юьйцучу хенахь уггар лекхарчарна, Делан авлияашна ялсманаш, царна лахара болуш болчарна ялсманаш юьйцучу хенахь Дала бо: «فيهما عينان تجريان». Цу чохь ши татол, ши шовда ду хьуна дедда доьдуш бо Дала. Дедда доьдуш ши шовда ваха оьхуш болу ду-кх иза. ТӀаккха кхечу вукху царна лахара йолуш йолу ялсман чохь муха боху: «عينان نضاختان», бо, ара тухуш ши шовда ду хьуна бо, хи ара тухуш ши шовда ду хьуна бо. ТӀаккха и шовданаш тайп-тайпана ду. ЦӀена шовда а ду, эдина шовда а ду. Уьш тайп-тайпана ду, Дала Къуръан чохь уггаре лекхара хир болуш болу авлияаш буй, Аллах Дала шен герга болуш болчарна цӀена долуш долу шовда ду боху. ТӀаккха царна лахара болчарна эдина шовда ду боху. ТӀаккха сийлахьчу Аллах Дала хабар до, цу чохь шовда ду аьлла, кафур аьлла, шовда ду бо Дала: «إن الأبرار», Аллах шен муьтӀахь хила болу нах, Делах кхераш болу нах бу-кх уьш, «يشربون من كأس كان», уьш цара кад чуьра молур ду хьуна боху, «مزاجها كافور», кафур царна эдина долуш долу. Кафур царна эдина долуш долу, кад чуьра молур ду хьуна, «عينا يشرب بها عباد الله». Иза шовда ду хьуна бо Аллах Дала, Делан лайша цу чуьра молур долуш. «يفجرونها تفجيرا», царна хьалдолуш хир ду иза бо, хьалтухуш хир ду и хи, и шовда. ТӀаккха иза Дала хаам бина, иза кафур царна эдина хир ду аьлла. ШолгӀа дерг иштта Дала хьахдина, тасним аьлла, шовда ду аьлла Къуръан чохь. Тасним, кафур, сальсабил. ТӀаккха: «إن الأبرار لفي نعيم», боху Аллах Дала. Аллахна муьтӀахь хила болу лай боккъала ниӀматехь бу хьуна боху. «على الأرائك ينظرون». Шайн паднарш ю, оцу паднарш тӀехь бийшина Ӏаркаш хир бу хьуна уьш, агӀор бевлла Ӏаркаш хир бу хьуна уьш, боху Аллах Дала. «تعرف في وجوههم نضرة النعيم», церан юьхь тӀе хьаьжча, селла бевлла, гӀайгӀа боцуш, хаза юьхьанаш хир ю хьуна церан боху. «يسقون من رحيق مختوم». Царна тӀебахьаш кад хир бу хьуна боху, кад хир бу хьуна дӀакъевлла а болуш, дӀатоьхна а болуш. То есть иза мо запечатанный. «ختامه مسك», и цунна тӀе хӀоттина йолу и мухӀар, мухӀар тоьхна эр ду-кх вай цунах. И мухӀар тоьхна, и мухӀар мисканах хир ду хьуна боху. И цунна тӀе тоьхна долу мухӀар. То есть цул хьалха цхьаммо мел дац боху ду иза. «وفي ذلك فليتنافس المتنافسون». Цу хӀуманна дуьхьа къийсалуш верг къийсавала там болуш дара иза боху. И таснима, оцу хӀуманна дуьхьа къийсабала мегар ду шуна боху, ялсман чохь долуш долу ниӀматехь. «ومزاجه من تسنيم», боху. Таснима царна эдина хир ду иза боху. «عينا يشرب بها المقربون». Иза уггар лекхарчара Аллах Дала шен герга бигина болу лай буй, церан малар хир ду боху. И хӀинца вай хьахдина дерг. И тасним олуш дерг дуй. Башхалла ю-кх царна юкъахь. Жимма башхаллина Аллах Дала, хӀинца аброрашний, мукъаррабашний, аброр Аллахна муьтӀахь волу саг ву, мукъарраб Далла герга вахана волу саг ву. Эвлия эр дуй вай цунах. И церан малар дуй, и цӀена дерг, эдина дерг Аллах Дала башхаллина-кх кху аят чохь. Масалан, сальсабил аьлла иштта а хьахдина кхин цхьаккха шовда. «ويسقون فيها كأسا», Дала боху, царна кад тӀебахьар бу, «كان مزاجها زنجبيل», царна ийна имбир ю, имбир царна ийна чам болуш. Хир ю иза, «عينا فيها تسمى سلسبيل», иза сальсабил олуш долу шовдан тӀера хир ду боху Аллах Дала. Цхьаболчара сальсабила а, кафура а цхьаъ ду аьлларш бу Ӏелам нах, амма уьш тайп-тайпана хила йиш йолуш ду иза. Иштта сийлахьчу Аллах Дала царна цу чохьа шовданаш хир ду боху. ТӀаккха и шовданаш, и шовданаш татолаш элира вай, шовданаш а сийлахьчу Аллах Дала иштта гӀиттош ду-кх ялсман чохь, иза ниӀматчех ниӀмат ду-кх иза. Масалан, даккхий татолаш ду вахьа догӀуш. И шовданаш ду-кх, масалан, хӀоранна шен беш чохь, Дала гӀиндагӀаш кӀелахь, и шовданаш ду-кх Дала Къуръан чохь а хьахдина, уьш царна хир ду аьлла, кха сийлахьчу Аллах Дала ялсаман охӀлунах дойла вай. Цул тӀаьхьа сийлахьчу Аллах Дала боху Къуръан чохь а, Аллаха царна вайна йолуш йолу гӀишлонаш яц, уьш а хьийхина-кх вайна. ГӀишлонаш а Аллах Дала хьийхина, вайна йовзийта, вай цуьнга сатийсийта, вай ма-аллара, ялсаманаш чохь а хир долу ниӀматаш вайна хьийхадина, масалан, иштта латта а хьахдина, тӀаккха гӀишлонаш хьахийна, татолаш хьахийна, тӀаккха шовданаш хьахдина, уьш а вай цу хӀуманна вай гӀертийта, сатийсийта Аллах Дала, вайна кхаъ бехкина хӀуманаш ду-кх уьш. Дала боху Къуръан чохь а: «ومساكن طيبة في جنات عدن», боху Аллах Дала. Ша шуна хаза хилла йолу гӀишлонаш кечйина шуна Ӏадн бохуш йолу ялсаман чохь. «وهم في الغرفات آمنون», боху, уьш маьрша хир бу шуна уьш шайн гӀишлонаш чохь, боху Аллах Дала, шайн чоьнаш чохь аьлла хьахдина кхузахь. «أولئك يجزون الغرفة بما صبروا», царна хаза хилла йолу чоь, хаза хилла йолу гӀурфат, гӀурфат боху чоь боху ду, хир ю хьуна, гӀишло хир ю хьуна царна, بما صبروا, цара собар дар бахьана долуш кху дуьненна тӀехь, «يلقون فيها تحية وسلاما». Оцу гӀишлонна чу уьш чу бахча, царна салам-маршалла луш, дуьхьал богӀур болуш, дуьхьал догӀур долуш малайкаш долуш. ТӀаккха иштта Аллах Дала боху Сурату Зумар чохь а: «لكن الذين اتقوا ربهم لهم غرف من فوقها غرف», боху Аллах Дала, «مبنية تجري من تحتها الأنهار». Оцу Делах кхоьруш хила болчу нахана гӀишлонаш хир ю хьуна боху, тӀиг-тӀигаллина гӀишлонаш хир ю, этажный, многоэтажный боху ду-кх, тӀиг-тӀигаллина гӀишлонаш хир ю хьуна боху сийлахьчу Аллах Дала, مبنية, хьалийна боху ду-кх иза, хьалийна. ТӀаккха «تجري من تحتها الأنهار», бухахь уьдуш татолаш долуш, «وعد الله», Аллах Дала йина чӀагӀо ю иза. «لا يخلف الله الميعاد». Аллах Дала вайна йина йолу чӀагӀо йохош вац. И цунах Ӏилманчаш боху, и гӀишлонаш, муха цунах, цхьа этаж йолуш ерш хир ю, многоэтажный ерш хир ю, тӀаккха лекха гӀишлонаш хир ю, и мел дерг цу чохь а долуш ду-кх иза, Дала хабар ма-дарра. ТӀаккха: «وقد وصف لنا رسول الله», Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, вайна куц хӀоттийна оцу гӀишлонашна, мелла а куц хӀоттийна вайна цунна, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Имам Ахьмада далийна долу хьадис чохь а, Ӏелигара деана хьадис ду яра: «إن في الجنة غرفا», боху Делан Элчано. Ялсаман чохь йолуш йолу гӀишлонаш муха ю шуна аьлча, цу чохь йолуш йолу чоьнаш муха ю шуна аьлча, «يرى ظاهرها من باطنها». Арара чу хьаьжча чу а гуш, чура ара хьаьжча аре а гуш ю боху уьш. Стеклянный санна муха хир яра? Чекх са гуш ю боху цо. «أعد الله لها لمن أطعم الطعام». Сийлахьчу Аллах Дала кечйина ю шуна и чоьнаш боху, и гӀишлонаш, сийлахьчу Аллах Дала мискачу нахана сагӀа доккхуш, яахӀума луш хилларш буй, нах бузош берш, эр ду-кх вай цунах, нах бузош хилчарна. «وألان الكلام», къамел дечу хенахь кӀеда-мерза къамел деш хилчарна. «وتابع الصيام», сих-сиха марх кхобуш хилчарна. «وصلى بالليل والناس نيام». И буьйсанна ламаз деш хилларш буй, нах бийшина болчу хенахь. Царна кечйина ялсаманаш ю шуна боху, ялсаман чохь иштта гӀишлонаш ю шуна боху Дала, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Ткъа кхузахь диъ сифат ду хьахийна, оцу, я гӀишлонаш хьанна хир ю аьлла. Къамел дечу хенахь къамел кӀеда-мерза деш верг, тӀаккха нах бузош верг, сагӀа доккхуш верг ву-кх иза. Марх кхобуш верг, буьйса латтош верг. И сифаташ ду окху гӀишлонашна элой буй, цу чу бугӀур болуш болу. Церан сифаташ ду-кх уьш Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хьехина. Иштта Аллах Дала, масалан, гӀишлонаш хьехина, тӀаккха шатёр юй, шатёр палатка ю-кх, йоккха палатка ю-кх иза. Уьш а хьехина Дала Къуръан чохь. Дала боху: «حور مقصورات في الخيام». Хьуранаш хир бу боху, مقصورات, шен цӀийнан дег бен ца хьожуш болу, эр ду-кх, шен бӀаьрг ларош болу. Хьуранаш хир бу оцу палаткаш чохь, боху Дала, ялсаман чохь, собар деш хир бу уьш. ТӀаккха и палаткашна Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, церан сифат дийцина Бухари чохь. Бухари чохь деана долу хьадисехь Делан Элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам: «الخيمة درة مجوفة» ю аьлла. И хаймат муха ю хьуна аьлча, и палатка муха ю аьлча, цхьа доккха бриллиант муха хир дара? Доккха бриллиант хьа а лаьцна ваьхьа диллина, и чура хьа цӀана а дина, то есть, муха оцунах, построенный яц-кх иза, и целиком цхьаъ ю-кх иза. Палатка, и бриллиантах йина. ТӀаккха иштта ю бо Делан Элчано, Ӏалайхиссалам: «طولها في السماء 30 ميلا». Лекхал хьал 30 миль ю бо иза, 30 километр. Лекхал хьал оццул йоккха ю иза бо. «وفي كل زاوية للمؤمن أهل لا يراهم الآخرون». Оцу чохь дукха нах болуша, оцу саган прислуживать деш, цуьнан гӀуллакхе хьожуш, хьадал-вадал эр ду-кх вай цунах. Оцу чохь уьш дукха болуша, уьш гӀовшах цӀанцкъа тӀекхочуш боцуш дукха нах бу бо оцу чохь цуьнан гӀуллакхе хьожуш дуй. «أهل لا يراهم الآخرون». Нахана гуш бац уьш, тӀаккха цунний бен гуш а бац уьш, тӀаккха шортта цу чохь цуьнан гӀуллакхе хьожуш нах бу бо Делан Элчано, алейхиссалату вассалам. ТӀаккха, «للمؤمن أهلون فيها أهلون», шортта цуьнан гӀуллакхе хьожуш нах хир бу цу чохь бо кхечу риваятехь, Муслим чохь еана йолу: «يطوف عليهم المؤمن فلا يرى بعضهم بعضا». ГӀовшах царна гуш а хир бац уьш дукха болуш, или дукха гена-гена болуш. ТӀаккха иштта хаза гӀишло хир ю бо иза. «خيمة من لؤلؤ مجوف عرضها 60 ميلا» аьлла а ду, 70 километр, 60 километр йолуш аьлла а хьахийна кхечу риваят чохь. Цуьнан лекхал юй. ТӀаккха, или шурал: «كل زاوية منها أهل ما يرون الآخرين، يطوف عليهم المؤمن». Иштта, Делан Элчано, алейхиссалату вассалам, хьахдинчулха и бусулба саганна цу чохь шортта цуьнан гӀуллакхе хьожуш нах хир бу, цуьнан ахӀла а хир бу, тӀаккха цуьнан зударий хила а йиш ю цу чохь. Иштта хаза гӀишло ю бо Делан Элчано, алейхиссалату вассалам, ялсамани чохь хир йолуш. Абу ХӀурайрас дийцина хьадис ду, Джабраил деанера бо Делан Элчано, алейхиссалату, шена тӀе. Цо элира бо: «يا رسول الله، هذه خديجة». ТӀаккха иштта цхьа цӀено а ду, вайна хаам бина, Хадижатан цӀено ду аьлла. Ялсамани чохь Хадижатан шен цӀено ду аьлла. «قد أتت معها إناء فيه إدام وطعام». ТӀаккха хӀинца хьуна тӀейогӀуш йолу Хадижат юй, элира боху Джабраилс. Хьуна юкъамехь йогӀуш йолу. «فإذا أتتك», иза хьакхаьчча ахь цуьнга алийла: «السلام عليكم», олийла ахь цуьнга. Салам-маршалла дӀалайла ахь цунна. «من ربها ومني». Хьовсалаш. Хадижатига салам-маршалла дӀало бо Джабраило, шегара а, Делера а, шегара а салам-маршалла дӀало бо Хадижатан. Иштта Аллах Дала зудчунна лерам бан йиш ю шуна. И Хадижат ю аьлла дац шуна иза. И ша Хадижат ю аьлла. И цунна Делан Элчан хӀусамнана яра аьлла дац шуна. ХӀунда аьлча Делан Элчан хӀусамнана шортта хилла шуна. Амма Хадижатан бина болу лерам цхьанна хӀусамнанан бина бац. ТӀаккха Делан Элчано, алейхиссалам, еллачул тӀаьхьа лерам беш хилла цунна, дийна йолчу хенахь лерам беш хилла цунна, еллачул тӀаьхьа цунна доттагӀашца, цунна гергарчу нахаца гергарло а лелош, Делан Элчано лерам беш хилла цунна. ТӀаккха кхиболу зударий хьера а буьйлуш цу и, цунна и дукха езаш дуй. ТӀаккха цунна шен бух бу цунна, Делан Элчан бух бу оцу хӀуманна. ТӀаккха и Аллах Дала Джабраил дайтина, леррина Джабраил дайтина, цул хьалха а даьлла, иза хьайогӀучу хенахь цул хьалха а даьлла, шегара а, Делера а салам-маршалла дӀалолахь цунна аьлла. ТӀаккха цул тӀаьхьа: «وبشرها ببيت في الجنة». ТӀаккха цунна кхаъ баккхалахьа, жемчугах цунна елсман чухьа кечйина уже лаьтташ цӀено ду али. Кхаъ баккхалахь цунна аьлла. «لا صخب فيه ولا نصب». Оцу елсман, оцу чунна цунна гӀоттина йолу гӀишлон чохь цхьа а гӀайгӀа а хир яц хьуна цунна, я цкъа а кӀадъялар хир дац хьуна цунна. Цхьа а гӀайгӀа а, болх а, я кӀадвалар а хуьлийна тӀаккха дуьнен чохь хуьлуш долу хӀуманаш ду-кх уьш. И хир дац аьлла, дӀаалалахь цуьнга боху Джабраило Хадиштига, радияллаху анхьа. И Хадишто хьегна долу къа ду шуна иза. Хадишто Делан некъа тӀе хьегна долу къа ду иза. Делан Элчано, алейхиссалату, массара букъ тоьхначохь, цо ша аьлла ду-кх иза, Делан Элчан къамел ду-кх иза. Массара аша букъ тоьхна, массара ши Ӏайшатто хеттинчу хенахь, хӀун хилла хьуна, и къанъелла бабушка ма чӀогӀа дукха еза хьуна аьлла, цо цуьнга аьллачу хенахьа, Делан Элчан, алейхиссалату, цуьнан йиш еача, цунна аз хезча, Делан Элчан юьхь серлайолура боху. И Хадишта дагайогӀу цунна, аз хезча дуй, цунна йиша аз хезча. ТӀаккха эца меттехь аьлла ду иза Ӏайшас, радияллаху анхьа. ТӀаккха Делан Элчано эца меттехь аьлла иза. Делан Элчано хӀун аьлла, массо а наха ша хьераваьлла ву аьлла, шен букъ тоьхначу хенахь шена, шен букъ хилла ю иза, шен гӀоьнча хилла ю иза. Массо а наха ша витанчу хенахь шен ахчанца шен гӀо дина ю иза. Шен ахчанца шен гӀо дина ю, финансирование йина-кх цо цунна. Цо даӀват долочу хенахь Хадишто финансировать вина иза. Цо цунна, хӀунда аьлча Хадишта таро йолуш стаг хилла ю. ТӀаккха массара яра хьераваьлла ву бохучу хенахь Хадишто къобалвина, иман диллина цуьнан цаани. И цундела шена оьшучу хенахьа, массо а хенахьа цунна йистехь леттина ю иза, ша яла дӀаяллалц. И цундела Аллах Дала лерам бина-кх цунна, доццийча дукха гена, гена вели со. Цунаха, и хӀу ала гӀерта со, гӀишлонаш, цхьайолу гӀишлонаш даш, цхьаболу нехан гӀишлонаш а билгалйина вайн. Иштта царах ю Джабирс дийцина хьадис ду, Сахьихь Муслим чохь деана, Делан Элчано, алейхиссалату вассалам: «دخلت الجنة فإذا أنا برميصاء», бо, «امرأة أبي طلحة», ша ялсаман чу ваханчу хана, и Рамис гира шен бо, оцу Абу Талхье хӀусамнана. ТӀаккха, ну, ялсаман чохь ю аьлла кхаъ баьккхина хилла-кх цунна. «وسمعت خشفة», шена цхьа гӀовгӀа, мачийн гӀовгӀа хезира бо ялсаман чохь. ТӀаккха ша хеттира бо, мила ву иза аьлла. Шега Билал ву элира баха. Иза а Билалан кхаъ бу ялсаман царна. «ورأيت قصرا», кхузахь вайн лууш дерг дара иза, «رأيت قصرا بفنائها جارية», шена цхьа хаза гӀишло гира бо кӀетахь хьийзаш зуда бераш долуш. «فقلت لمن هذا؟» Ша элира бо, яра хьенан ю аьлла, тӀаккха шега элира бо, Ӏумар ибн ал-Хаттаби ю иза аьлла. «فأردت أن أدخله», шена чу ваха лиънера бо чӀогӀа хаза йолуш и гӀишло. «فأنظر إليه فذكرت غيرتك», шена чуьра хьажа лиънера бо оцу гӀишлонга, амма и хьан гӀират юй, хьан гӀират дага а еана, хьан ревность дага а еана, сецира ша бах цу чу ца воьдуш. Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, Ӏумарига. ТӀаккха Ӏумарс аьлла-кх, радияллаху анху: «Сан ненан а, ден а меттана хуьлийла хьо», аьлла. «أعليك أغار، хьуна гӀират муха йийр яра ша», аьлла, «хьуна ревновать муха дийр дара ша», аьлла Ӏумарс, радияллаху анху. Иза Ӏумаран кхаъ бу, беккъа Ӏумаре гӀишло гина-кх Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Йоккха къаср аьлла деана, кхузахь къаср бохург замок бохург ду. Замок бохург ду переводича. Иштта Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, вайна хаам бина, ялсаман чохь гӀишло яккха хӀун некъаш ду вайна кху дуьнен чохь. ХӀинца, масалан, ялсаман чохь гӀишло, хьан цӀарах гӀишло ма ю цу чохь. Хьан тахана, масалан, муха хир дара тахана, вай сагатдо-кх вай, хьан цӀарах латта хилийта лууш, хьан цӀарах квартира хилийта лууш, хьайн цӀарах бух ботта лууш, вай мел сатуьйсу вайна хаьа-м хаьий кху дуьнен чохь. Муххале саг воккха хила, онда ваьлла, бераш даккхий хила ма доладеллехь, цо сагатдеш хӀума ду-кх иза. ГӀишло ерг, бух берг, квартира ерг, там, царна дан дита хӀума. И Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, вай сагатда, вай сагатда, вай ялсаман чохь вай гӀишло дӀайоху вайна бахьанаш дийцина вайна. Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Делан Элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам, имам Ахьмада далийна, Ибн Ӏаббасигара деана хьадис чохь: «من بنى لله مسجدا», боху Делан Элчано. Кху дуьнен чохь ша ван а волуша, Аллахьан дуьхьа цо маьждиг дугӀахь боху. Маьждиг дугӀахь. «ولو كمفحص قطاة لبيضها», боху. ХӀинца иза хьоза ду-кх иза. Хьозий бен буй, хьозий бен барам бен боцуш цо маьждиг дугӀахь кху дуьнен чохь боху. Или цхьа кибичка йиллал ала мегар ду-кх и тахана. Цхьа кибичка юьллий цо оцу маьждиг чохь. «بنى الله له بيتا في الجنة», боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Сийлахь волчу Аллах Дала ялсаман чохь гӀишло югӀур ю цунна боху. Цо маьждиг деча дакъа лоцахь. Цо ахь маьждиг доккхох мелла, доккхох гӀишло хила хьуна ялсаман чохь. «يبتغي», кхечу риваятехь муха аьлла, Бухари, Муслим чохь а еана риваят чохь, маьждиг деш дакъа лаьцна волу саг, «يبتغي به وجه الله», Делан дуьхьа деш иза, «بنى الله له مثله في الجنة», боху. ХӀокху дуьнен чохь цо дина долу маьждиг дарий, цу барамалла ялсаман чохь же гӀишло югӀур ю боху цо. То есть доккхох мел хила, йоккхох гӀишло югӀур ю боху. Дукхох ахча мел ло, дукхох, йоккхох хир ю боху ду и цунна ялсаман чохь йолуш йолу гӀишло. Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, иза гӀишлонан сагатдеш волу саг вуй, шен эхартан гӀишло юй, цкъа а чаккхе хи йоцуш йолу гӀишло юй, цунна сагатдеш волчун Делан Элчано некъ бийцина. Иштта, Муслим чохь деана хьадис ду, Насаис дийцина ду ян. Умму Хьабибаца дийцина, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, элира аьлла: «من صلى في اليوم والليلة 12 ركعة تطوعا». Хьовсалаш. Ел дийнахь буьйсанна фарз ламаз гондахь деш долу 12 ракаӀат суннат ламаз дуй, Ӏуьйра ламаз хьалха шиъ, делкъа ламаз хьалха шиъ, Ӏуьйра ламаз хьалха цхьаъ, делкъа ламаз хьалха шиъ, делкъа ламаз тӀехь цхьаъ, мергаш ламаз тӀехь цхьаъ, пхьуьйра ламаз тӀехь цхьаъ. 12 ракаӀат ду-кх уьш. И 12 ракаӀат деш волуш волу саг бо Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, дита а ца дуьтуша, «بنى الله له بيتا في الجنة». Сийлахь волчу Аллах Дала и 12 ракаӀат ларвина волчу саганна ялсаман чохь гӀишло югӀур ма ю бо Делан Элчано. Иза и гӀишло хир юй билгало а ю вайн, и гӀишло йоха бахьанаш а ду вайн Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, дийцина. Иштта хьадисашкахьа Ӏамалшаха Дала гӀишлонан царний бекхам бо аьлла, ялсаман чохь участок ю кхуна доцца дийцича. Ахьа и цхьайолу Ӏамалш йилича, кху тӀехь вай, иншааллах, тахана тоам бийр бу. سبحانك اللهم بحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. КхидӀа вай мажлисехь вай, иншааллах, ялсаманан нур дуьйцур ду вай. Ялсаманан нур дуьйцур ду вай. والحمد لله رب العالمين.